Conversación. Di ñöwi ar hñöhñö. ¿Por qué no vamos a caminar? ¿Yogo hinga me̱ ga ꞌyowathowi? Di pe̱tsꞌi nꞌar mfeni. ¿Yogo hinga me̱ ga ꞌyowawi ꞌbu̱ ꞌbe̱tho ga ntꞌoxwi? Ko xingu ar johya. ¿Ne hoga me̱? Ár ndu̱i me̱ ga ꞌyowawi jar ndö Corregidora, hasta ga tsa̱ngwi jar mbo̱ tuni Obregón. Ya ndesu pe̱tsꞌi xingu ya tje̱ya ndi ne nga nu ar tꞌo̱de ar Corregidora. Ar na za̱, gembꞌu̱ ga ꞌyowawi jar döta kaye 5 ar Moyo. Hmö ke xi na nsado. Hö, ge mar lugar mös di ne nu Maxei. ¿Ne ga me̱ jar ta̱i ar ndöse̱? Ndemhö, ꞌbu̱i na getꞌu̱ ꞌbu̱. Ya ndesu pe̱tsꞌi xingu ya pa ndi ne nga ꞌyowa jar döta kaye 5 ar Moyo. Nuꞌbu̱ da tsa̱ da ꞌra̱i ya mfeni xi nza̱tho, ga ta̱ngwi ya mfeni, ne gembꞌu̱ ga ntꞌoxwi nuꞌbu̱ nꞌa jar ngu hñuni. Ge nꞌar mfeni xi na nsado. Ya da kwadi, ga me̱.